Hala ko te telefoni toʻotoʻo ʻaena ke palalau mai kiai. ʻI hona ʻaoga tāfito kia tātou. ʻE mahalo ko tona ʻu ʻaoga ʻa te tagata pē foki leva ia. Tana fakasiosio hagē pē ko he koga kita alu toʻo ʻi te koloa. ʻE kita totogi lā he ʻaoga. Pea kapau ʻe kita fuafua mole hakona ʻaoga tāfito pea mole foki alu kita ʻo toʻo. Kae ki tamātou potu gāue, ʻe au fakahā atu pē au Malenive kia koe, hagē pē ko te selevisi fuli, tahi fāgota pē ki tana kato. Pea ko tamātou ʻamusia age, ka ʻaua nātou muʻa fau ia te ʻu selevisi ʻa te ʻu fenua ʻaē, kae tou muli mātou. Pea mātou logo pē lā mole mātou ʻiloʻi foki mātou, pe ʻe lelei ia fuli te hahaʻi. Kae neʻe mātou faigaʻi ke ʻaumai te meʻa gāue ʻaia ki ʻUvea nei. Feiā pē mo te ʻu gāue fakamuli ʻaenī. ʻI tau fakafuafua lā koe, ʻi tau fakasiosio ʻa koe Manuele, neʻe kua ke fai hau ʻu sivi, naʻa fakafā foki koe ʻi ai, ʻi tou loto ʻaē ʻo koe, tou loto holi ʻaē ke tou lakalaka ki muʻa, ke tou laka tahi mo te ʻu fenua ʻalā ʻe tāpiki mai ʻo ʻave mai kia tātou. Neʻe kua fai hau ʻu sivi, hau fakasiosio mamaʻo atu, naʻa ʻi ai foki he ʻu nunuʻa kovi ʻo te laini neti vave mo te telefoni toʻotoʻo, tāfito lā ki te maʻuli fakafāmili, pe ko tatātou maʻuli fakafenua pē lava? Ko te fehuʻi maʻuhiga. Ko te ʻu gāue lalahi, te ʻu gāue neʻe fakapaʻaga ki te ʻu vaega paʻaga laga te maʻuli te fenua, ʻe tonu foki ke tokaga lelei ki tona faʻahiga ʻaoga. Pea ko te ʻu sivi lā Nive ke palalau kiai neʻe kua fai. He maʻua. ʻE maʻua ia ki te ʻu vaega, ki te ʻu gāue lalahi feiā, ʻe fakamaʻua e te puleʻaga, ke fai te koga lā ʻaē ʻe higoa ʻi te fakafalani ko te ʻu étude dʻimpact. Ko te ʻu nunuʻa, hagē ko te meʻa ke ui, ki te koga fuli, mai te natula, ki tatātou ʻulufenua, ki te maʻuli ʻo te hahaʻi, ki te agaaga fakafenua, ko te ʻu koga fuli ʻaia ʻe sivi. Kehe lā ia pea mo tana leva ia ʻu nunuʻa ki tatātou tohi paʻaga fakatelituale, ʻe sivi fuli te ʻu faʻahi ʻaia, fakasiosio, pea ko te ʻu gāue lā ia fakapiko. ʻEi, kapau ʻe fai atu ʻe kovi, pea tuku. Pea ka ʻe fai atu ia ʻe feʻauga pē, pea kua hoko atu ia te ʻaluʻaga ʻo te fai ʻo te gāue ke fakahoko. Ko tona leva foki mele, hagē pē ko siʻi meʻa fuli ʻe ʻaumai ki tatātou fenua, Malenive, fakalogo pē leva ki taki tokotahi tona fakaʻaogaʻi. Pe fakaʻaogaʻi ʻi te lelei, pe ko tou fakaʻaogaʻi fakavalevale leva tātou ʻi te temi.